Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. First day, ita toh manu beshi itu hi status te nohile short videos khan te viral hobole shuru hoi ase aru wish kuribole shuru hoi ase. Moikhan sob jani thaka Mother's Day, moikhan beshi value kura laga din ekta pungji jai ase. Itu karne aji shooting jai ase ki Mother's Day la. Itu karne video, music video ekta shooting ghor te, nichu ghor te, moi la ghor te banai ase. So, yate aiba nayo, moi aiba mate nayo, singer tai ahina ase. To moikhan shooting ekta jai ase, kinika jai ase behind the scene, music video koile moikhan eman aram para dikhi de. Hoile bi kam tu kinika kurina itu jaga te music video karne apni khan osor te pohonchai di ase. Itu laga video vlog olop jai dibole ghor te pohoncha nam te moi bi as a sign of welcome to each and everyone. Kun participate kore, tahan ke respect kura nam te etu kuri dibole ase koina etu koi di ase. Etiya toh vlog shuru hobo, so I hope moikhan sob etu vlog te saina enjoy kuribo aru bless kuribo koina hope kuri ase. Eh, na giribi. Olop aste aste bira. So, amara role play kuri ase, Miss Martha, it's here. Aru yate baby. Aya. What is your name? My name is Kamukabi. Yeah, Kamukabi. Tai toh bacha la role play kuri ase de. So, ekdam moja para ase. Kotha eman mana. Moi la neighbor ase. Aji toh music video te ahibole ase. Eman khushi. Tan, tan, tan. Peace dikhabi. Peace. Yes, very good. So, the shooting is going on right now. Eman dukh kuri di ase. See, act kura khan sob tenia kurina. Yes, very good. Bitor te jai jai ase, ama logot te na. Ei, kotha eman mana toh na. Ama bacha duita. Baby tu yate bohi jabi. See. Ite kapra ki ase apni ke? Dusra ase na? Etu anishe na? Is here. Oh, naam ki rakhile? Kamukabi. Kamukabi ase toh tai. Tai la uniform lagabo eta. Oh, tan, tan, tan. Moi ke kine mate? Dada Chong. Dada Chong. Dada Chong ase toh. So, abi uniform lobo jao moi jon. So, come on. Actor hoi jaise toh actor. Oh. Tu la chapal lagabi. Come on, we'll move on. So guys, etiya Kamukabi ke taila mother karne act kuri ase, Miss Martha, aru moi toh eni aha ase de, toh act kurila aha ase no. So, ama para etiya lagai di ase. Etu opor te lagabo? Olai dibo de. Oh, olabo aibi. Kotha bishi mane aru etu koi koi, olai dibo de. Very good. Bitor te ekko nai na? Oh, ekko nai, ekko nai. Dada, dada. Yes, very good. Very smart. Come on. Olop jaldi lagai lobo moi jun. Manu kon bi nasa ke de. Nasa ke de. Chalo, uthai lobo de olop. Yes. Ena koribo. Kotha eman mane. See. Tai toh bacha karne act kuri ase na, bacha ase toh. See, tai ke dress khan lagai di ase de. Shooting is going on. Wow, Kamukabi tu kile eman bhal dekhi. Oh. Kamukabi. Kamukabi. Ama ke sabi, ama ke sabi. Ama ke sabi. Dress kora tu ama ke sai toh. So, ama para lagai dibo, ama para lagabo. Tun, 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 tun. Sok, sok. Le, juta lagabo de. Eh, bohi jai ase, juta lagabo karne ase. Kiman kotha mana manu ase, see. Toh ke yate sabi, Kamukabi. Hello kobi. Hello. Oh, toh hello guys. Hello guys. Sob manu bhal ase na? Kobi to. Pare aru ki tai. Sob manu. Sob manu. Bhal ase na? Bhal ase na? Salam pothai ase dei. Salam kobi. Salam pothai ase dei. Yes. Yes, looking great, yeah. So, okay, come on. Let's move on. Shooting is about to start right now. Chalo, start. Oh, Toki to jai jai ase. Ulabi to gate te. Bye bye, guys. Bye bye. Bye bye. Jor para kobi. Jai jabi, jai jabi etia, tate phale. Jabi aro, aro jabi. Jabi. Nagiribi rasta te. Chalo, handshake. Wow, iman bhal act kuribo pare tai. Actor hoise, actor. Etia ama la scene aibo, ama. Kun nai? Mami, koi. Mami. Aro koi, mami. Mami. Bye bye, koi. Bye bye. I'm going. I'm going. I'm going. Acha. Chalo. Mami bye bye koile bye bye koi de tu. Bye bye. Aru ekbar dei. Sabi, Kamukabi la bili to sabi to osor te ruki ase. Aya. Aya, jai jai ase. Uthai lo, bili uthai lo tu. Mami ke, mami sabi. Hai. Acha, baby, mami ke bye bye ko na. Koi na, tate phale ghurai jabo de. Tate etu camera ase na, tate phale ghurai jabo, par kori na jai jabo de. Etu Achong wala osor jai jabo tu de. Cho, tate phale sabi. Bye bye ko abhi. Start. One, two, three, de. Start. To jai jabi. Aro papa jabi. Cho, Achong wala osor jai jabi. Mata. Aro ahibi, ahibi, baby, ahibi. Very good. Yate uthibi. Mami ke aro ko de. Mami, bye bye. Ine chobra de. Hat uthabi de. Uthai, cho. Yes, inega. Very good. Three, cho. Cho, ahibi, tate phale jai jabi. Pat jai jabi. Cho, Achong osor pura jabi, tate phale. Cho, jabi. Chalo. Cho, jai jabi. Ja, ja. Moikhan ke na sabi, Achong ke sabi, Achong walan ke. Yes, baby is going to school. Are, koi pare ase. Uthi sabi to etia, khoma. Aya, uthi jaise. Aya, iman pare de tai. Mara, actor hoi jaise. Cho, biscuit. Chalo, chalo. School chat ma ta gini la ya. Part honi wo la ko kya? Part plan na. Yes, ina kuribi. Sas mari lobi. Wow. Nice bite. Dikha nai, bishi bishi bhal bhal khai ase tu baby tu. Moi bi khabo etia. Thamanam khabo moi bi etia. Actor hoi jaise manu tu. Kotha bishi mana mana colony te. Moi la neighbor, best friend moi la ase tu etu. Kamukavi na? Ko nang tapa ko? Kamukavi na? Mister Kamukavi, khao, aur khao. Moi bi khao de etia to. Kamukavi, Kamukavi ekla khaile nohobo, moi bi khabo etia. Dun, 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 dun. Very good. Aru, aru khao. Kotha bi mane, kam bi pare tai, listen bi pare. Early morning, Achong, Achong kena ahi tu tai moi la ghor te. Achong, Achong matibo. Gauri bhat, gauri bhat bachi na thaka to moi la ghor te. Tai gauri nai na, to moi osor te direct ponchai dibo tai. Morning morning ine kore to. See? Wow. Very good. Moi bi khai ase de. Achong la sabji eman dangor. Kun dangor ase? Sabji kun dangor, moi na? Pura dangor ase. Pura eman dangor. Moi bi tu kha nisna. Hello. Chalo. Chhubi do etu. Jai do, jai do, chhubi do. Na giri de. Etu ghas te dikhi ase, ghas te. Paise na? Khai. Pani do. Mala te mari. Churi. Finally, etu churi kena ebar dekhai dibole ase na. Kun bi safa kora nai, tai hi direct jharu loi kena ahi kena ase. Pura se dikhi ase. Kiba bi uthai dina. Tate bi dada para bishi letera kuri dina ase. Etu bi pura bitor la bi. Oh my God, so smart. I love it. Oh, dada la theng para pura moila girise aru pura, aru pura philai dise. See. Etia moikhan buhibo paribo toh. Baby tu ene ase, moi la baby tu. See. Oh, yate beleg para bi aru pura, tate bi pura girai na ase. See. Why so cute? Oh my God. Thank you so much. Gauri bhat kata laga. See. Tao yate ase. Khang. Ama tu yate. Baby ama logor piche kuri de tu. Tai birabo, jungle te birabo pare tai. Bishi para manu ase. Hmm. Hmm. Yes. Oi. Ya, baby, cut. The flies keita dibo ahiba? Ete dibi. Koi rukhi de. Kote rakhi de flies to? Oh, rukhi. Rukhi de. Koi flies to kote rakhi na ahiba? Flies ine ama para di dibi. Tate block kori de. Kaste ek bar rakhi na. Itu yate rakhi. Itu de. Na jai na. Etu na. Acha, thik ase. De. Kamukavi, olabi. Disturb kuribi mami osor. Aya, stick te chuibi. Oh, flies ekta paise. Aya, manu tu sabi bhal para, flies te bhal para sabi. Uri jabo nai. Aya, iman bhal. Aya, Kamukavi thura para ura ase niki? Etu tu iman bhal para uri ase. See. Yes. Tai para thura para ura ase etu tu. Manu thuri na uribo. Jai jabi, jai jabi. Uri, uri jabi aro hilibi. Oh, giribo yate. Uri hilabi. Na urile hilabi na. Aya, tui thuri de, jadi pelai sabi. Jai, jai. Aro thuri, thuri. Kote ase? Yate ase? Aya. Kamukavi, bye bye kobi. Bye bye kobi. Hat uthabi na. Bye bye aro kobi. Very good. Chalo. Aibi. Tran, tran, tran. Kamukavi khan tu gauri pata katibo jai ase. Aha, giribo. Kumala acting kuri ase, hat cholabi. Iman pare koi tu manu. Chalo, aibi. Aibi, come on, come on, race karo abhi. Haan, chalo. Ye sabhi. Nahi karo na. Na, khumabo paribo de. Paribo na? Suku khumai sabi ni, ek se. Aro, aro. Chubra. Suku pura bon. Aro. Hmm. Aro, aro. Aya. Chalo. Ya, baby tu khumai jaise. Manu thuri le na khuli de. Room te ja, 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 ja. Room. Suku khule ase. Suku khule ase to. Thik ase. Hasibi. Aram se khumabi. Acha, acha, rukhi, rukhi. Rukhi, rukhi. Nai, nai, nai. Tai la itu side ahibo dibi. Suku na khangsibi. Na hasibi, muk bon. Muk bon, ekdom. Yes, tai muk bon. Hasi ase, tai hasi ase. Tai hasa nai etia, etia muk bon ase tai. Completely bon. To, ja, ja. Suku bon, suku bon. Bishi, chalo, ja. Aya. Suku bon, nakhulibo de, suku nakhulibo de. Hoise, hoise. 26. Yo, ngapang. Left para likhi ase. Ngapang. Koi utu la camera back. Mara, iman likhibo pare koi tu mane. 26 thik para likhi ase nai. Aya. Actor, so actor. Baby actor tu, etu kot? Khotom hoise na nai? Iphale na aru niche te na? Light lagibo, light. Light iman dangor de hoise. Koi na. 6 aru 26. Etu ki ase? 26 kono. 26. Mara. Likhibi aru 26 likhibi to aru likhibi koi koi na likhibi na. 26. Ah. Chopra kopi ro. Ah. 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 Aya, baby tu khumai jaise. Listen purna. Mami uthaile uthibo dia na, uthibo. Yes. Chalo, uthabi. Khumai ja, uthi jaise etia tu. Very good. Yes, very good. Aya. Yes. Very good. Kamukavi. Aya, bishi bhal. Cholabi, cholabi. Saba, saba, cholabi. Aya. Shooting. Chalo. Best. So guys, etu music video shoot kura la vlog tu yate khatam kuri di ase. Mother's Day tu ahi ase, mohan koa nisna ahibole ase etia na. Etu karne mohan music video ekta shoot kurise, bishi enjoy kurise, bhal para jai dise. Iman morom morom. Aru etu baby ekta ase. What is your name? My name is Gavi. Kamukavi ase. Tai actor bishi bhal ase aru tai ki koi sob mane khumabole pare, kapor dhulabo pare, ki koi etu manu para la ase aru tai tu class 8 student ase. Moi laga close neighbor ase koina apni khan opor te janai di ase. Aru ama karne etia role play kura tu Martha ase koina apni khan opor te, etu tu Chumukuri ma youth member ekta ase koina etu bi janai di ase. Aru etia main singer aru videographer logot te olop hutibo etu Mother's Day la concept meaning khan tu kine ase. Moikhan gana bi bhal para huna nai, surprise hi hobole ase. Aru bishi interesting kotha tu aji rati etu gana tu release kuribole ase koi ase, aji rati parise koile aji, nohoile kali na. To sir logot olop kotha kobo. Sir, apni etu la concept olop koi dibo paribo viewers khan te? Acha, etu Mother's Day la ase. Moi tu singer tu nohoi, moi tu just videographer ase. Singer tu moi la sathi Joseph la ase. So concept tu ki ase koile tu, ama ba bacha ke sai na dangor kura na, aru bacha bi ama ke morom kura la. Ama la ba morom, ama ba morom kuri na jana karne bacha bi bhal hoi na ama ke morom kuri na dangor howa la gana ase etu. So concept is something like bishi alag bi, hi-fi bi nohoi hoile bi just a simple shot as well as olop bhal ho, mane ene gana la direction hisab te ama ba bacha ke kina care kure na, aru bacha bi ama ke kina kotha mane na, etu la he ase. Acha, acha. Acha, okay. Thank you so much. Aru kuntu channel te release kuri ase? Etu Joseph la channel te release kuro. Tai la gana ase, hoi. Oh, acha. Acha, acha. So guys, apni khan ke etu bi janai di ase. Joseph to apni khan bi jani ase. 5 Minute band laga member ekta ase. To bishi manu para jani na ase. Tai la channel te hi release kuri ase. Channel naam to Joseph kine ase ne? Joseph Konyak koina ase. To moi shout out kuri di ase. Etu laga channel te apni khan visit kurise koile aji moikhan ki shoot kurise etu la video to pongji jabo de. Aru advance happy Mother's Day ama khan sob te moikhan la side para bi wish kura aru tahan logot te bhal time jai dise de moikhan shooting time bi koina etu bi janai di ase. Thank you so much for watching and please don't forget to like, subscribe and share for more updates and may God bless you all. Bye bye, Gobi. Bye bye. Please. Please. Don't forget. Please. Don't forget. Don't. Don't, Gobi. Don't. Forget. Forget. To. To like, like, subscribe, subscribe, and share. And share. Bye bye. Bye bye. So bye, guys. Chalo.